Qajariartartoq Mike Keen 2200 kilometerit Qaqortumiit Qaanaamut siorna ingerlaarluni Upernavimmut uniinnartoq allakkisarnini naammassiumallugu Upernavimmiit Qaanaamut ingerlassalluni ullumi aallarpoq. And then there's the big 300 kilometre across Melville Bay. Qimusseriarsuup ikaarnissaa 300 kilometerersuuvoq. Nunamut niullattaartassanngilanga, nanoqarnissaami aarlerinaqaaq. Taamaammat tupertortassanngilanga. Nannut pillugit Qanoruup ingerlaneranittaaq tusagaqarumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut 61-inik ukiulik meeqqamik qulingiluanik ukioqarnerani pinngitsaaliisimasutut eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ippassaq eqqartuunneqarpoq. Piffissamilu killiligaanngitsumi paarineqartussanngorlugu pineqaatissinneqarluni. Angut niviarsiaqqamik nammineq angerlarsimaffimmini pinngitsaaliisimasutut pisuutinneqarpoq. Aamma pinngitsaaleeriaraluaqattaarsimasutut innarlikkamullu taassumunnga kannguttaatuliorsimasutut eqqartuussaavoq. Innarliinerit 2020-miit 2022-mut pisimapput. Politiinullu siorna maajimi kalerriutigineqarlutik. Angut taanna taamanili tigumigallagaavoq. Suliap suliarineranut atatillugu tarnikkut misissorneqarpoq taamaaliorneqarneralu unnerluussisussaatitaasut paarineqarnissaanik piumasaqarnerannut pissutaaqataavoq. Angut eqqartuussut suliassanngorteqqissanerlugu eqqarsarfissaqarumasimavoq. Eqqartuussutilli suliarineqaqqeriaqatarnissaanut eqqartuussissutilluunniit piviusunngortinneqarnissaata tungaanut tigumigallagaavoq. Nuuk Imeq matummalli illorsuaq ukiup affaani imaqanngereersorlu lastbiilit eqqaanni qanittukkut takussaasalissapput. Blue Water Shippingimmi illorsuaq pisiarisimallugu ullaaq manna nalunaarutigaa. Illorsuarmik taama angitigisumik pisineq periarfissanik pitsaanerusunik ammaassasoq Blue Waterimiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Nuummi allilerinitta Kalaallit Nunaanniit Kalaallit Nunaannullu aaqqiissutissiornissamut anguniagaqarnerput angujuminarnerulersissavaa. Inissaqarluarnerulernerpummi nassiussanik annertunerusunik tigusaqarsinnaanitsinnik, sukkanerusumik sullissisinnaanitsinnik, sullitattalu toqqortaannik tigusisinnaanerulernitsinnik periarfissiissaaq. Blue Water Greenlandimi pisortaq Lars Weise taama oqarpoq. Pinialukkumatuut ullut arfinillit qaangiuppata susoqarnissaa ilisimalluarpaat. Tassami aggustip aallaqqaataani aavarfinngussaaq. Kangerlussuulli aamma Sisimiut eqqaannut aavariat tuttunik issussitinnatik eqqumaffigisassaqarnerat Pinngortitaleriffiup eqqaasitsissutigaa. Pinngortitaleriffimmeersummi Kangerlussuarmi Sisimiullu eqqaani tuttut ingerlaarfii qanorlu issuseqarnersut paasinerujumallugit tuttut 40 GPS-ilinnik upernaaq qungasequsersorpaat. Tuttunik tamakkuninnga issussisoqaqqunanngeqaaq, qungasequtsiussavummi ukiuni tulliuttuni pingasuni sisamaniluunniit misissuinitsinnut iluaqutaaniartussaapput. Tuttoqaqigami qungasequsigaanngitsunik qularnanngitsumik tuttuttoqarsinnaajumaassaaq, Pinngortitaleriffiup miluumasunut timmissanullu immikkoortortaqarfiani pisortaq Fernando Ugarte taama oqarpoq. Ilisimatuussutsikkut misissuisut Pinngortitaleriffimmeersut tamatuma saniatigut tuttut 38 aamma siummiulersorpaat, taakkuninngali issussinaveersaaqqusinngillat. Uumasoq alla tuttunit ulorianarnerungaartoq piffissarlu kingulleq tusartualigarput, tassa nanoq maanna ikaarsaarfigissavarput. Ittoqqortoormiini innuttaasut illersorniarlugit nannullu ulorianartorsiortitsinnginnissaat anguniarlugu WWF-ip nannunik alapernaarsuisartui illoqarfiup aqquserngani uani sapaatip akunnerani angalaartalerput. Nannunik Ittoqqortoormiini ulluni kingullerni ulorianartumik siumuisarnerit pissutaallutik, pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF nannunik ullumimiit alapernaarsuisaleqqissalluni tusagassiorfinnut nalunaarummini allappoq. Nanoq arsaattarfiup tungaanut meeqqat pinnguarfiata tungaanukartoq marlunngormat aallaaneqarpoq. Nanorlu alla Ittoqqortoormiini ippassaq ullaakkut aamma aallaaneqarpoq. Nannunik alapernaarsuisut nannut illoqarfimmut qanillivallaannginnissaat pingaarnertut suliassaraat. WWF-ip nannunik alapernaarsuisui atuartut atualernerisa nalaani aggustusip qiteqqunnerata missaani alapernaarsuisalertaraluarput januarimilu nannunniartoqalernissaata tungaanut alapernaarsuisarlutik. Nannunik alapernaarsuisartut Ittoqqortoormiini ukiut qulingiluassaanik alapernaarsuipput. Tuluit nunaaneersoq Mike Keen Qaqortumiit Qaanaamut qajariarluni allakkisaraluarluni ullut 76-issaani 2200 kilometerinik isorartutigisumik angalareersimalerluni Upernavimmi siorna uniinnartariaqarpoq. Allakkisaatinili apuukkusukkamiit angalanini naammassiniarlugu Upernavimmiit avanersualiarluni ullumi aallarpoq. Qaqortumiit Qaanaamut 3000 kilometerisut isorartutigaaq. Mike Keenillu siorna angunngitsuukkani, tassa 850 kilometerit sinneruttut anguniarlugit, ualeq manna aallarpoq. Yeah, last year from Qaqortoq to Upernavik was Ukiigatta Qaqortumiit Upernavimmut 2200 kilometerit qajartorpara. 850 kilometerillu missaanni suli ingerlaartussaavara. Tusaannarlugu qanippasinnerugaluaqaaq, kisiannili angalanermi aqqutissaq taanna sakkortunerpaassaaq. Avinngarusimaqarmi aqqutaanilu sikorsuit silalu pikkunassaqaat. Siorna Qaqortumiitilluni innuttaasut ilaata kiisalu Arsummiit allakkat katillugit pingasut Qaanaamut anngunniarlugit neriorsuutigisimasai, kiisami piviusunngornissaat qallivoq. But I'm planning on doing around 50 kilometers a day. Pilersaarutigaara ullormut 50 kilometerisut isorartutigisumik paartarnissara. Nunaqarfinni periarfissaqaruma unnuerusuttarsinnaavunga tupertornermiit nuannernerussammat. Misilikkumaarpara aqqutaanili nunaqarfiit tamakkersinnaanngilakka piffissaasuanera peqqutigalugu. Upernavimmiit avalakkuni avannamukarnermini nunaqarfiit arfineq-pingasut aqqusaarsinnaavai. Kingullerlu tassa Kullorsuaq tikereeruniuk Qimusseriarsuakkuuleruni inoqarfinnik aqqusaagassaqanngilaq. And then there's the big 300 kilometer across Melville Bay. Qimusseriarsuup ikaarnissaa 300 kilometerersuuvoq. Nunamut niullattaartassanngilanga, nanoqarnissaami aarlerinaqaaq. Taamaammat tupertortassanngilanga. Kingullermisut aqqummini kalaaliminiinnarnik nerisaqarpoq. Maannalu aamma kalaaliminernik nerisassagami taquarissaarpoq. I've got loads of different bags of Assigiinngitsorpassuarnik taquaqarpunga, niisamineq, nikkut, assagiarsuit, aalisakkallu panertorpassuit, nerisassat pitsassuit taquarissamaarpakka. All right, bye bye bye. Mike Keenip Qaanaamut aggustusip 25-ani tikinnissi naatsorsuutigaa aqqutaanilu sumut killinnersoq nittartagaatigut eatyourenvironment.com-ikkut malinnaaffigisinnaavat. Tamakkuupput unnuk manna uanilu sapaatip akunnerani takutissinnaasavut. Eqqaamallugu aallakaatissimasagut takoqqikkusukkukkit KNR-ip nittartagaatigut sukkulluunniit takusinnaagakkit. Unnussiorluarisi sapaatip akunneralu naalluarisiuk.